Isabu muryango wa 5. Ueri wa Iziraeli. Bwana akinena na Musa akimwamba, "Aamurishe Aiziraeli mwamamboze mo k'ambini kila mut'u ariye na mahana, na mut'u ambolwaye ni madzi-madzi gogosi, hedu adziyehendwa mukolo na kugut'a lufu, hariho muche hedu mulume undaamboza." Bai o Aiziraeli makihenda vizho, makiamboza ndze ya yo k'ambi, makihenda here Bwana arizhomwambira Musa. Bwana akimwamba Musa, "Ambira Aiziraeli, mut'u yoyosini akakala muche hedu mulume, akimukosera mwandziwe ut'u wowosi, na bai kukosa uaminifu kwa Bwana, mut'u iye ana makosa. Iye suthi athubu dambize arizohenda, na amboze makosa kamili, na angeze na sehemu mwenga na sehemu tsano dzuluye, amup'e ariyemukosera. Ela kala mut'u iye k'ana mukwakwe wa hehi wa kugerwa go makosa, go makosa gandakala ni ga Bwana, na go gandap'ewa mulombi hamwenga na thurume ya kumuusira dambi. Kidza sadaka zosi eri madzizomboza Aiziraeli kwa mulombi zindakala kwakwe ye mulombi. Kila kit'u kieri kindichombozwa ni mut'u kindakala cha kwakwe mut'u iye, ela cho andichokilazha kwa mulombi ni cha ye mulombi." Sheria za ache athoro. Bai Bwana akinena na Musa akimwamba, "Nena na Aiziraeli uambire, chamba mwanamuche andatsowa lau na kukosa uaminifu kwa mulumewe, kwa kukala na mulume mungine, andakala adzadzangiza ukolo. Idzaho mulumewe andakala k'avimanya, na kundakala k'akuna ushahidhi, kwa kukala andakala k'agwirirwe. Ela akikala ye mulume andakala na wivu na kumuelenya muchewe, idzaho k'adzangizire ukolo, bai ye mulume andamureha ye muchewe kwa mulombi. Andamureha na sadaka ya unga wa mere, kiasi cha sehemu mwenga ya sehemu 10 ya efa, kwa ut'u wa muchewe. Sadaka iyo ya unga k'andaimwaga mafuha bule hedu kuyangiza ubani, kwa kukala ni sadaka ya unga ya wivu. Ni sadaka ya kumanyisha kala ye muche ana makosa hedu k'ana. Mulombi andamureha ye mwanamuche na andamurungaraza mbere ya Bwana. Gonya mulombi andahala madzi maeri kahi za kiya cha ulongo, na ahale vumbi ra ts'i sehemu ya kahi za hema, arangize mo madzini. Bada ya ye mulombi kumung'araza ye mwanamuche mbere za Bwana, andamuvugula zo nyereze. Akigonya vizho, andamuikira yo sadaka ya unga kumanyisa mo mikononi mwakwe, iriyo na sadaka ya wivu. Wakathi uwo ye mulombi andakala ana madzi ga utsungu gahendago mut'u agwirwe ni lana. Gonya ye mulombi andamuapisha ye mwanamuche aambe, 'Kala k'udzatsowa lau na kukala na mulume mungine na k'udzangiza ukolo bada ya kukala udzahalwa, bai madzi gaga ga utsungu gamureherazho mut'u lana gasikulunye. Ela kala bada ya kuhalwa watsowa lau kwa kukala na mulume ariye si mulumeo, wagwizwa ukolo,' haho ye mulombi andamup'a ye mwanamuche kiraho cha lana na aambe, 'Bwana naahendye na kwenu makulani na makukahale, na akihende kigacho kiholoze na ndaniyo idzale. Madzi gaga gahendago mut'u upate lana gandakwangira mo ndaniyo idzale na kigacho kiholoze.' Naye mwanamuche andaamba, 'H'aami, h'aami.' Gonya ye mulombi andaindhika ii lana chuwoni, gonya go maandishi agafute na go madzi ga utsungu. Gonya andamwaneswa ye mwanamuche go madzi ga utsungu gamuhendzazho mut'u alaniwe. Go madzi gachangira mo ndanini gandamuhendya alumwe sana. Bai ye mulombi andaihala iryahu sadaka ya unga ya wivu mo mikononi mwa ye mut'u muche, ainule mbere za Bwana, gonya airehe kahi za kijaja cha kwambozera sadaka. Gonya andahala kofi ra unga here sehemu ya ukumbusho, na aoche ho kijajani, gonya amuneswe ye mut'u muche. Kala ye mut'u muche wadzangiza ukolo, na k'akalire mwaminifu kwa mulumewe, go madzi gachangira mo ndanini mwakwe, gandamuhendya alumwe zhomu. Ndaniye indadzala na kigache kiholoze, naye andakala adzalaniwa kahikahi ya o at'u a kwao. Ela kala ye mwanamuche were k'adzangizire ukolo na ni mutsuki, k'ahana ut'u undiomupata, na anadima kupata ana. Bai ii sheria ya wivu ya mwanamuche ariyehalwa atsowaho lau na kudzangiza ukolo, hedu hali ya wivu imwangirayo mulume kwa ut'u wa kumwelenya muchewe. Mulombi andamurungaraza mbere za Bwana na andamuhumira sheria ii yosi. Ye mulume andakala k'ana kosa rorosi, ela ye muche andahokera kulengana na uiwe andiouhala adzauhenda." Ni hayo tu.